Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, di sini ada Azizah lawan ulun Lydia. Bujur banar. Kita ada di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan, nang di mana lah, kula-kula, program Habar Banua ini adalah program berita nang babahasa Banjar. Bujur. Pas banar. Apa tuh tadi? Nah, kita amunnya sudah dua galuh nih betamuan, pasti lantihnya jadi banar. Jadi, mohon maklum lah, kula-kula berataan. Seharian kita mangawani bubuhan pian lah di Ahad kamarian ngini. Nah, kula sabarataan, seperti biasa, Habar Banua bekerja sama lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki, wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Bujur banar. Nah, kula-kula berataan, nah, tadi lah yang handak ulun pandirakan gara-gara keramian, amunnya sudah dua galuh bersatu nih, pasti pandirannya tuh ke hulu ke hilir dan tabrak sana tabrak sini. Bujur. Jadi semoga kula kada tulai lah menahapi menontoni kami berdua di program Habar Banua. Lawan tentunya lah kula ni lah, kita kembali lagi ke konteks jah, konteks bahasa Indonesia jah. Minta rela kula-kula munnya bahasanya masih tercampur-campur dengan bahasa Indonesia, karena tuh tadi kembali kita berbahasa atau belajar dalam bahasa Banjar supaya mudayaakan. Sama jua, sepisi jua lawan TVRI Kalimantan Selatan. Kenapa sampai ada program Habar Banua itu? Karena handak membudayaakan bahasa Banjar. Mengenalakan supaya ada nah tuntunan bubuhan pian nang berbahasa Banjar. Bujur, kayak itulah. Lawan bubuhan pian adalah melihat episode minggu semalam? Kita kan ada biasanya narasumber wahini tadi. Tapi di akhir acara lah, bubuhan pian hadangi aja. Hari ini kita membahas apa kira-kira, Lydia? Hari ini kita tuh membahas soal pantun. Nah, jadi seni batutur pantun. Kaina kita menghadirakan narasumber yang tentunya sidin ini sudah fasih, sudah lihai, sudah mahir bulah pantun. Nah, yang kayak kita nih seorang nih lah, munnya orang awam bulah pantun tuh bisa nang setengah jam, bisa berjam-jam. Amun sidin ini bisa spontan dalam satu menit atau kada sampai satu menit sidin bisa baulah. Bubuhan pian nang penasaran, kaina dulu, kita tahan dulu. Tapi spesial karena narasumber kita kaina adalah budayawan bepantun. Kayak itu dah, Lydia lah. Ulun buka openingnya lawan bepantun, boleh kah? Wih, boleh. Bubuhan pian sahutannya apa, Lydia? Bungas. Bungas. Tulak madam ka Kalimantan Selatan. Bungas. Kabupaten kotanya bungas babanaran. Bungas. Himung banar batamu buhan pian sabarataan. Bungas. Di Habar Banua nang dibari ngaran. Yeay. Nah, ulun tapikir dulu. Padahal kaina sidin kita lihati gin lah. Tapi Lydia, kita ni handak mahabarakan sama buhan pian habar apa jadi semingguan semalam jua. Jadi buhan pian jangan ke mana-mana, tetap lawan kami di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, jadi kita sudah bepandiran lagi lah tentang program Habar Banua lawan memberitahu kena di sesi yang selanjutnya kena ada kita menghadirakan narasumber nang lihai banar dalam baulah pantun, tentunya karena sidin adalah salah satu tokoh sastra nang ada di Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin. Nah, habis itu sebelum itu kita menghabari dulu habar nang terjadi di banua kita semingguan ini. Nah, di sini ada habar nang penambayan. Jadi habarnya apa tuh, Zah? Habar nang panambayan ini kula-kula sabarataan lah. Apakah bubuhan pian ni ada nang suah lah manggawi atau tahu nah lawan budayanya Mappanretasi atau budaya anu pesta pantai gitu? Oh, nah, pesta pantai nang di Pagatan. Inggih, bujur. Nah, ini pas banar habar nang panambayan nih, kula. Jadi baribu pengunjung itu mahibaki acara puncak laut Mappanretasi 2025 di Pantai Pagatan Sabtu siang semalam. Nah, bubuhannya ini umpat menyaksiakan wan maumpati proses tradisi malarung ke tengah laut dengan menumpangi parade baratus kapal hias berbagai ukuran. Ulun sudah penasaran banar pang nih, pinanya rami banar, Lydia ai. Lawan jua ujarnya lah konvoi kapal nang mengawal Sandro nang ini menambah kamariahan kegiatan nang dibari ngaran Masorong Olo. Uh, raminya lah di pantai lah. Inggih, di pantai apa tuh banyak kapal hias. Amun di Banjarmasin tuh kayak festival Jukung Tanglong kayak itu nah, Lydia. Cuman ini bedanya biasanya dilaksanakan oleh masyarakat adat Bugis yang ada di daerah Pagatan, Tanah Bumbu tu lah. Bujur banar. Inggih. Ulun tuh dari dulu pernah jua lah, bahkan rancak mendangar saban tahun nih jarnya pesta Pagatan. Munnya ulun tahunya pesta Pagatan. Inggih. Hanyar tahu nih ngarannya Mappanretasi itu tadi lah. Bujur, budayanya. Pesta Pagatan, jarnya pesta Pantai Pagatan tuh rami, jarnya makanan-makanan khas sana tekeluaran berataan, habis itu juga Banyak lah. Kapal-kapalnya tuh tekeluaran berataan. Ulun tuh handak banar mendatangi, bakunjang ke sana, tapi masih belum barazaki. Nah, kula-kula adakah sudah nang bedahulu mendatangi? Nah, kayak apa habarnya boleh dikisah-kisahakan lah kaina. Bujur banar, supaya kita Bujur. Barasa di situ jua itu nah. Kita ulun lah tahun ini belum berazaki lagi tulak ke sana, semoga kena lah di tahun-tahun yang kemudian mungkin baimbai lawan buhan Zizah atau mungkin kena tahu tamu buhan pian, semoga kita kawa baimbai di Nah. Acara pesta Pantai Pagatan tu tadi. Bujur banar. Bila sudah penasaran kita lawan habarnya, Lydia lah. Inikah kita itihi dulu habarnya gasan bubuhan pian sabarataan. Parade kapal hias dimulai matan muara Pantai Pagatan. Baratus kapal ampun nelayan mangulilingi wan mengawal kapal ganal nang diumpati Sandro, tokoh adat nang mamimpin ritual Masorong Olo. Kapal-kapal ngini baparade manuju tangah laut Pagatan sabagai wadah intangan gasan malarung sasajen wan doa baimbaian. Wayah prosesi ritual balangsung, kapal nang bahias baparak wan maulah bulatan bakuliling nang di tangahnya kapal undasnya. Sabarataan kapal hias ngini bamuatan balasan sampai bapuluh panumpang, baik nelayan, warga nang ada atawa wisatawan. Bubuhannya bahkan ada nang mamakai baju adat, baik baju khas Bugis Pagatan atawa baju adat nang lainnya. Bubuhan wisatawannya jua umpat himung manyambut puncak pesta laut ngini. Samantara dalam kapal utama nang mambawa Sandro, umpat hadir Katua Lembaga Adat Ade Ogi bersama pamangku adat, perwakilan pamarintah kabupaten, Erianto Rais, camat sampai bubuhan kepala desa di Kecamatan Kusan Hilir. Parade kapal hias ngini sabagai bantuk partisipasi wan mambarii andil ka masyarakat di parak laut wan luar dairah gasan maramaiakan puncak pesta laut. Bupati Tanah Bumbu Andi Rudi Latif dalam sambutannya mangataakan acara adat ngini kada sakadar upacara atawa partunjukan budaya wara, tagal sabagai bantuk panghormatan kalawan laluhur, kalawan alam wan kalawan Tuhan nang ampun kuasa. Malastariakan budaya kada hanya tantang manjaga apa nang talihat sacara pisik, tagal jua manjaga makna, nilai wan sumangat di baliknya. Marga ngitu, sidin mangharapakan sabarataan kada hanya jadi panonton, tatapi manjadi pawaris wan palaku aktif dalam palastarian budaya. Nah, kula-kula, dasar bujur rami banar, Lydia lah. Bujur. Sudah kita itihi habarnya mengenai pesta pantai di Pagatan, Mappanretasi. Iih, luar biasa banar. Tadi ada malarung kayak ujarnya ka tangah sungai, batu jujukung hiasnya banyak banar. Bujur. Masyarakatnya antusias banar. Bujur, dan berarti pemerintahnya datang jua. Inggih, tuh berarti tadi. Memang sama-sama bubuhannya ini bersinergi, berkolaborasi. Bujur. Mendukung, melestariakan budaya di daerah sana kayak itulah. Bujur. Nah, inilah bahasanya bisa jadi contoh lah gasan kula-kula berataan. Bujur. Karena ini ada di Kalimantan Selatan, kabupaten tetangga lawan Banjarmasin, lawan Banjarbaru. Nah, hitungannya ada Kalimantan Selatan ini 13 kabupaten kota. Semoga jadi contoh, semoga kawa jua membudayaakan budaya sesuai dengan tradisi masing-masing. Amunnya di Banjar nih kita sudah ada mulai jua nih biasanya Festival Jukung Tanglong. Inggih. Nah, itu nang kalau bisa tetap mirip-mirip tuh, bujur lah. Dipertahankan. Kayak apa cara mempertahanakannya? Kita sebagai masyarakat biasa dengan cara menonton dan meramii. Amunnya ibarat kada ada nang menonton, kada ada yang meramii, pelaksana pun pasti bingung jua, kayak pasti bapikir-pikir gasan melaksanakan. Jadi itu pang kerja sama kita dan peran kita sebagai masyarakat biasa gasan membudayaakan tuh tadi. Bujur. Nah, Lydia, kita balik pulang ke kabar selanjutnya. Bujur. Pasti kula-kula ini penasaran. Inggih. Di sini masih di, ada kabupaten Habar apa? Masih di Kabupaten Tanah Bumbu. Nah, di sini Masih lah. Habarnya lah dalam rangka meramiakan Pesona Budaya 2025, kula lah, Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Tanah Bumbu nih lah menggawi karnaval budaya nang dipusatakan di Kecamatan Kusan Hilir, Sabtu kamarian. Berarti sama jua mungkin lah, satu rangkaian acara. Inggih. Satu rangkaian acara tadi, tapi beda, satu event tapi beda rangkaian. Bujur, ya tadi dengan acara pesta pantai atau Mappanretasi itu tadi. Jadi, karnaval yang diumpati sebanyak 20 paguyuban inilah wan komunitas etnis serta sanggar seni menjadi bukti nyata bahwasanya Kabupaten Tanah Bumbu ini merupakan miniatur Nusantara. Nah, miniatur Nusantara. Paham, benar. Rami banar lah. Ini berarti hitungannya ada pesta pantai itu tadi, ada karnaval itu tadi. Ada karnavalnya jua. Ini pang salah satu bentuk sinergi dan bukti bahwasanya amunnya ada kolaborasi antara pemerintah lawan masyarakatnya ini jadi sama-sama menggawi kayak itu, Lydia lah. Terlaksana sukses, urang nang menonton penasaran, ulun lawan Zizah pun penasaran handak datang, cuman masih belum berezeki mendatangi itu tadi lah. Nah, itu jua jadi rezeki hanyar gasan bubuhan nang bajualan dan hitungannya mengenalakan potensi-potensi, menaikakan ekonomi kreatif yang ada di sana jua. Mengenalakan potensi-potensi daerahnya. Nah, nang kaya apa habarnya, rangkaian acaranya kaya apa raminya, gasan pian berataan. Maambil start di muka SMP Negeri 1 Pagatan, pasarta bajalan batis berkonvoi sepanjang 5 kilometer wan finish di panggung ganal Pasona Budaya Mappanre Ri Tasi'e. Kegiatan dilapas Kepala Disbudporapar Tanah Bumbu Haji Syamsuddin mewakili Bupati Andi Rudi Latif. Pasarta tampil dengan mamakai bamacam busana, atribut sampai aksesoris etnik wan nang unik khas masing-masing. Matan baju adat Banjar, Dayak, Bugis, Jawa, Nusa Tenggara, Bali, wan busana Nusantara lainnya. Selain memakai baju adat, bubuhannya jua menampilakan sejumlah atraksi nang menarik, seperti bakuntau, tetarian wan musik etnik. Komunitas nang berpartisipasi di antaranya Paguyuban Laung Kuning Banjar, sejumlah organisasi masyarakat Dayak, generasi Tenun Pagatan, beberapa sanggar seni wan dewan kesenian daerah. Karnaval budaya ngini jadi pusat perhatian wan tontonan pangunjung. Kada sadikit di antaranya mengabadiakan momen ngini dengan kodakan wan HP-nya. Karnaval ngini diumpati 400-an pasarta, baik nang tuha, ramaja, sampai kakanakan. Kegiatan ngini sebagai wujud nyata pelastarian wan penghormatan kalawan kakayaan budaya nang diwarisakan ulih laluhur dengan bamacam budaya di Tanah Bumbu. Dairah ngini jadi rumah gasan barbagai tradisi wan manjadiakan kabupatin ngini sabagai miniatur Nusantara. Malalui karnaval ngini kada hanya malihatakan kaindahan budaya lokal kalawan masyarakat luas, tagal jua upaya konkrit gasan mananamakan rasa cinta wan bangga kalawan budaya saurang, tarutama gasan ganarasi anum. Upaya palastarian ngini jadi komitmen Pemkab Tanah Bumbu di bawah kapamimpinan Bupati Andi Rudi Latif. Malalui momentum ngini, jua dikisahakan tantang bamacam kisah rakyat wan sajarah bahari nang ada di Kabupaten Tanah Bumbu. Balalu disampaiakan panjalasan baju-baju adat nang tampil dalam karnaval, sahingga kawa manambah wawasan wan ilmu pangatahuan gasan masyarakat tantang kabaragaman budaya Nusantara nang tumbuh dangan ciri Bhinneka Tunggal Ika. Hakim, TVRI Kalimantan Selatan. Kami nyatakan pusat di Magetan. Pencak silat cepat. Imbah sukses dengan restoran apung di pasisir Sungai Margasari, wahini Pasona Margasari pacang mambuka wisata susur Sungai Margasari dengan rute mulai balayar di sakitaran Margasari ka makam Datu Kabul sampai wisata balalihat bakantan sacara langsung di Sungai Puting. Selain balayar mamakai kapal, buhan pangunjung jua kawa sasambilan marasai makanan tradisi nang pacang bajunggat-junggat maumpati aliran Sungai Margasari. Camat Candi Laras Selatan, Zaul Rahman, manyampaiakan gasan wayahini prusis izin balayarnya masih diprusis. Kepala Disa Baringin A, Ahmad Kusasi, manyampaiakan, tujuan utama usaha ngini gasan mambari gawian gasan bubuhan pemuda di sakitaran Margasari. Gasan biayanya, wayahini diparkiraakan mulai Rp20.000 saikung urang, hingkat baratus ribu rupiah tagantung rute nang cagar dipilih. Nah, kula, kada sabar pang ulun amunnya kawa ka Kabupaten Tapin kita umpat basusur sungai jua, Lydia. Damini. Damini jua. Nah, damini itu wahini jua. Wahini bahasa Banjar jua. Sekarang. Nah, itu bahasa Indonesianya mun pian kosakata bahasa Banjar kita kayak itulah. Nah, mudahan ini wisatanya kawa rami pangunjungnya lawan bartahan lawas jua sampai salawasan kayak itu. Nah, gasan membantu meningkatakan perekonomian masyarakat sekitarnya tuh tadi lah, hitungannya supaya roda perekonomian itu putar tuh di situ gasan masyarakat jua. Di daerah sana jua. Bujur, harus dicontoh sebagai pemerintah lah, harus benar mengerti dan memahami apa aja garang potensi-potensi daerah nang kawa dinaikakan. Semoga tuh tadi ini habar baik dan alhamdulillah semoga bisa kayak harapan Zizah. Bujur. Makin rami, makin tetap rami. Berkembang, makin banyak inovasi-inovasinya lawan hitungannya orang kita nih wadah kita-kita aja, jangan lagi nang keluar-keluar. Bukannya jangan lah, Inggih, hitungannya tapi tatap jua lah kita lah mengunjungi supaya rami jua daerah kita. Bujur, supaya rami jua. Nah, kita hadangi aja lah supaya buka wisata susungai Sungai Margasari ini. Bujur, intinya lah dari kita gasan kita, nyaman perputaran perekonomiannya di situ-situ aja. Bujur, karena kan tadi lah banyak orang mayoritas nang handaknya tuh ke Jawa ja, ke luar negeri ja, karena tuh tadi menganggap pariwisata di wadah kita nih masih kurang maksimal ja, kurang bagus. Nah, inggih. Ini pang hitungannya bukti lah peran pemerintah dalam memberikan alternatif pariwisata nang hanyar. Bujur. Terus lanjut lagi. Inggih, Kalimantan Selatan aja kada habis lagi nah wisata ulun kunjungi nah. Makanya tuh 13 tadi. Kabupaten kota lah. Ini tadi ada habar lagi nang selanjutnya, ini masih di Kabupaten Tapin. Tadi dari Margasari di Kabupaten Tapin, di sini untuk mengenalakan lah tatarian kalawan masyarakat. Ini salah satu sanggar, ngaran sanggarnya ini Sanggar Bilik Budaya. Nah, ini mementasakan tari jalanan di intangan Rantau Baru. Nah, habis itu kegiatan yang menampilakan baratus penari sebagai ajang gasan menghidupakan pulang kesenian wan budaya supaya tetap lestari. Jadi di sini habarnya nih salah satu sanggar lah di Kabupaten Tapin Inggih. Melaksanakan kegiatan tarian di pinggir jalan. Nah, kayak apa raminya? Bujur, kayak apa tuh? Urangnya bungas. Tarian di pinggir jalan, Lydia lah. Nah, kayak apa lah? Penasaran pang, nah. Kita itihi gasan buhan pian berataan. Kegiatan kamarian di kawasan Siring Rantau Baru, pasnya di intangan Tugu I Love Tapin, nang barubah menjadi panggung seni wayah Sanggar Tari Bilik Budaya menyuguhkan pertunjukan pintas tatarian jalanan. Dengan konsep ruang terbuka, acara ini menghadirakan warna hanyar gasan masyarakat Tapin dalam menikmati tatarian secara lebih intim wan interaktif. Tampak beratus pengunjung maibaki intangan wadah kaandakan pertunjukan dengan duduk berapi di sepanjang trotoar. Wan bepuluh penari menampilakan keanggunan dangan balutan baju tradisi beselendang maumpati gerakan dangan perlahan. Kada hanya penari, penampilan jua disandingakan dengan pemain alat musik tradisi nang mairingi setiap langkah wan menciptakan keindahan sastra nuansa budaya di tengah kota. Panitia pelaksana Farin Rizali menyampaikan pertunjukan tari jalanan sebagai upaya gasan mengenalakan kasanian kalawan masyarakat secara luas. Baharap kainanya kasanian yang ada di Tapin kawa beregenerasi sahingga Tapin kada kakurangan seniman di hadapnya. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi nang kayak apa habarnya tadi lah, tarian dilaksanakan di pinggir jalan tadi lawan salah satu sanggar yang ada di Kabupaten Tapin, yaitu sanggar apa? Sanggar apa? Sanggar apa? Tadi kula-kula meitihi kada? Nah, habis itu di sini ada lagi nih kayak apa lagi masyarakatnya meitihi raminya, dan harapan itu tadi dalam melaksanakan ini tetap mengenalkan budaya. Semoga juga banyak jua nih melihat lo bungasnya bubuhan penari nih, bagusnya yang tari lengkap Ini tarian nang buhannya bawaakan jua khas jua kayak itu, Lydia lah. Muncul jua minat-minat dari masyarakat nih, jadi handak jua jadi penari supaya budayanya tetap terada, terjalin, tetap terlaksana, terbudayakan. Terbudayakan, inggih, bisa jadi, bisa jadi. Nah, itu lah kula lah, kita nih masih tercampur-campur banar lawan bahasa Indonesia, tapi karena kita nih handak banar bisa membudayakan bahasa Banjar, inilah kita lah, upaya kita lah. Bujur. Minta rela, minta ridho, kula-kula ai, amunnya pina ada tersalah-salah bahasa Banjar nih, nang harusnya nang kaya ini tapi kami menyambatnya nang kaya itu, minta rela, minta maaf banar, buhan pian ai, kula. Bujurakan lah, tagurakan kami di kolom komentar kayak itu. Bujur. Nah, kula Habar Banua, imbah ini ada pulang habarnya mengenai kopi Hatungun. Tapi kita membahasnya imbah nang satu ini, kita jeda setumat. Intinya buhan pian nang handak tahu habar selanjutnya tetap kawani ulun lawan Lydia jua di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi beberapa habar nang sudah ada. Nah, habarnya lah alhamdulillah episode kali ini habarnya bagus-bagus banar. Adanya destinasi wisata hanyar di Kabupaten Tapin, habis itu ada pesta pantai, festival, bujur. Pokoknya lah. Ini alhamdulillah banar lah habarnya nang baik-baik minggu ini. Semoga di minggu-minggu ke depannya lagi, di muka kena, di minggu dudi makin banyak habar-habar nang menyenangakan, mehimungi buhan pian berataan. Jadi di sini kita masih ada habar lagi. Nah, apa tuh habarnya, Zah? Nah, habarnya ini masih dari Kabupaten Tapin, bubuhannya ai. Tapi bubuhan pian di sini ada kah nang katuju mangupi, atau bubuhan pian mangawani kami sambil mangupi? Pas banar lawan habar nang sauting ini. Jadi habar matan kopi Hatungun, kula lah. Bubuhan petani kopi di Kabupaten Tapin, Kecamatan Hatungun itu berhasil mengembangakan kopi nang premium ujarnya. Bahkan wayah ini biji kopi ulahan buhannya ini sudah dipakai di beberapa kafe nang ada di Kabupaten Tapin. Asalnya ulun suah pang melihat lah, pas ke Kabupaten Tapin memang ada kafe nang bujur-bujur kopinya itu dari sana jua kaitu nah, inggih. Kayapa rasanya lah? Luar, ulun kada mencobai rasanya pang, cuman melihat aja kaitu nah di kafenya kayak itu. Kayak apa lah, kula lah. Kita nih ada info hanyar nah, kita itihi dulu habarnya. Habis ini daminian kah kita menulaknya ke sana. Nah, nah, atau mungkin ada nang suah merasai. Aku sudah merasai, boleh am kisah-kisahakan nah. Kayak apa? Kita itihi dulu habarnya gasan pian sabarataan. Memiliki rasa wan ciri balain, kopi premium nang dibudidayakan bubuhan petani kopi Kabupaten Tapin, Kacamatan Hatungun dikatujui masyarakat. Kopi premium matan Tapin ngini dibari ngaran Kopi Datu. Bahkan di beberapa kafe di Kabupaten Tapin, biji kopi Hatungun ngini mulai dipakai ulih bubuhannya. Baharap kainanya Kopi Datu Robusta ngini kawa jua jadi incaran bubuhan ampun kafe atawa pacinta kopi matan Kalimantan Salatan, bahkan luar Kalimantan Salatan. Salah saikung nang ampun kafe, Rizky Maulana Ahmad, mengatakan awalnya marga cacubaan kopi lokal, tagal tarnyata dikatujui bubuhan pangunjung. Baharap sabarataan kafe nang ada di Kabupaten Tapin mamakai biji kopi lokal Tapin, sahingga buhan petani kopi kawa labih sumangat membudidayakan kopi ampunnya. Nah, kula sabarataan, pina dasar nyaman banar pang kalihatannya, biji kopi langsung lokal kaitu nah dari Hatungun di Kabupaten Tapin, inggih. Berarti otomatis segar masih lah. Inggih, karena bujur. Kada harus ada lewat pengiriman, pengawetan dan lain-lain. Inggih, lawan jua ulun penasaran pang lawan kopinya karena ulun kekanakan nang ketuju mangupi lah wahini, generasi muda nih, tapi kopi-kopi susu. Kita cobai pang jua kopinya dari Hatungun ini nah, kayak apa rasanya kayak itu loh. Mbah itu jua para petani ini berharap mudahan sabarataan kafe di Kabupaten Tapin itu kawa masing-masing tuh baisi kopi dari Hatungun ini. Karena ampun buhannya saurang loh, petaninya jua nang maulah. Luar biasa banar bisi ampun saurang kayak itu kah, Lydia. Petaninya nih pang. Mun ulun bangga pang. Bangga banar sih. Ulun kira misalnya sudah barajaki ke Tapin, kaina kita coba cari, kita cobai lah. Nah, kita komen-komen bus jujuran nyaman kada, tapi kayaknya nyaman banar. Nyaman pang lah kelihatannya lah. Iya, apalagi penasaran, bujur tanah di wadah kita nih kan hitungannya apa namanya subur lah, alhamdulillah. Nah, insya Allah rasanya nyaman aja. Atau ada yang sudah mencobai tadi lah. Nah, coba am di komen-komen kisahi kami nang kayak apa, nyaman tulakan kaya itu nah. Mencobai loh. Bujur, imbah itu kula-kula kita handak balik ke habar nang terakhir jua gasan bubuhan pian lah. Ama kaina habis ini kita ada nang spesial. Tapi apa dulu ini habar nang terakhir? Nah, jadi habar nang terakhir ini, mah terakhir, biar sayangnya lah. Nah, intinya lah habar ini nih kita tentang ilung. Dan masih di Kabupaten Tapin jua. Nah, kayapa gerang ilung di mata bubuhan kita nih, apalagi amunnya di sungai itu pasti kan merigati lo, menutup aliran sungai. Pokoknya di pikiran urang nih hama ya kada si ilung. Bujur. Nah, tapi di Kabupaten Tapin khususnya lah, ini menjadi salah satu produk. Nah, bagusnya Lydia, ilung rancak larut di sungai itu loh. Iya, amun jar urang mun kada tahu ilung tuh eceng gondok tuh nah. Iya, bujur. Itu nang rancak larut di sungai itu jadi salah satu kerajinan. Nah, nang kayak apa kerajinannya? Ih, bagus pang hitungannya. Bagus pang. Selain ada purun lah di wadah kita nih, ternyata ada jua kerajinan ilung. Ilung. Nah, kayak apa bagusnya, kayak apa proses pengolahannya dan lain-lain. Nah, gasan buhan pian berataan kita itihi bersamaan. Dengan tarampil, pengrajin di Kecamatan Candi Laras Selatan maubah tanaman nang kada baguna di Sungai Margasari menjadi kerajinan banilai ekonomis tinggi. Ilung nang biasanya hanyut di Sungai Margasari, wayah ini jadi tatunggutan masyarakat wayahnya hanyut. Marga ilung kawa diulah menjadi kerajinan tas nang banilai ekonomis tinggi. Bahkan dalam sehari bubuhan pengrajin kawa menghasilakan sebuah tas seharga 60 ribu rupiah. Pengrajin tas ilung Khairunisa menyampaiakan selain memakai lampit, dirinya jua memakai ilung gasan maulah tas, wan dalam sehari kawa maanyam sabuah tas. Tagal bubuhan pangrajin jua baisian kangalihan wayah proses pangaringan. Kalau cuaca panas memakan waktu 7 harian gasan proses pangaringan, wan harga kerajinan yang dinilai masih murah. Dinilai masih murah. Nah, kula-kula berataan lah Ziza lah. Tadi kita sudah mengiti uma bagusnya ilung diolah jadi souvenir, bagus-bagus kayak itu. Pinanya kakanakan muda gin harus memakai kayak itu tuh. Nah, Kabupaten Tapin ini rami banar lah dari tadi dengan destinasi wisata hanyar, habis itu kopi lokal, habis itu tadi kulinernya berarti lah, wisatanya. Ih, habis itu jua souvenir-souvenirnya berarti amunnya pian ke Kabupaten Tapin. Banyak nang dituju. Jangan kada ingat kena mencobai susur sungai di Margasari itu tadi, mencobai kopi lokalnya, habis itu menukar oleh-oleh tas ilung. Nah, pas banar jadi tour guide-nya Kabupaten Tapin. Bujur banar, nah, tapi pang kula-kula tadi ada salah satu kendalanya itu dari buhan pengrajin nih, itu pang, dari proses pengeringannya karena tuh tadi masih Oh, inggih. tradisional, jadi masih memanfaatakan sinar matahari. Matahari. Cuman harapan tuh tadi lah ke pemerintahnya umpat membantui jua nih kali ini berperan memberikan mesin kan atau apa, semoga lah, fasilitasinya, harapannya lah, bujur. Lydia lah. Karena tuh tadi jadi salah satu banar yang perlu kita apresiasi dari Kabupaten Tapin karena banyak banar lah destinasi hanyar, potensi-potensi yang ada itu dinaikakan lagi. Nah, tinggal itu gawian kita pulang nang maramiakannya, bujur, manganalakannya lawan bubuhan di luar jua. Nah, kula-kula sabarataan sudah habis habar nang kami sampaiakan lah, sedikit aja tapi maramii kita di Habar Banua kali ini. Intinya buhan pian jangan kemana-mana karena imbah ini kita ada apa, Lydia? Ada sesi kita menghadirkan Bapandiran. Narasumber. Nah, narasumbernya ini adalah pakar budaya khususnya di bidang bapantun. Bujur. Nah, kayak apa kayaknya kita bapandiran lawan batatakunan lawan sidin? Sidin, bah. Intinya buhan pian jangan kemana-mana, tetap mengawani kami di TVRI Kalimantan Selatan program Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula berataan, hari ini kita membahas soal pantun atau seni betutur pantun tuh tadi. Nah, di mana pantun atau seni betutur ini adalah warisan turun-temurun yang dibisi oleh masyarakat atau urang Melayu. Nah, tentunya pantun ini jua menjadi salah satu bagian yang kada kawa dilapas bahasanya lah lawan keseharian urang Banjar. Amunnya di urang Banjar nang zaman bahari dengan hitungannya kuitan-kuitan kita rata-rata tuh pasti banyaknya mahir bisa spontannya maulah pantun dan lain-lain. Nah, namun lah kula-kula lah jadi pertanyaan nih dengan segala perkembangan zaman yang ada, masuknya sosmed, habis itu banyaknya budaya-budaya luar nang masuk ke wadah kita nih khususnya di Banua Banjar. Nah, apakah generasi muda ini bisa nih melestariakan atau bisa beolah pantun nih nah secara spontan? Nah, itu. Lalu seperti apakah upaya lah kita-kita nih nah gasan tetap melestariakan budaya batutur kayak pantun ini. Nah, di sini di Habar Banua kita sudah ada narasumber kita. Nah, di sini ada Bapak Doktor Sabhan, M.Pd. lah, kulalahan tasalah-salah. Nah, jadi beliau ini adalah dosen program studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia FKIP ULM. Nah, selamat datang, Bapak. Datang, Pak Sabhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Bapak, kayak apa kabar pian? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat baik Pak lah. Ya. Nah, batamu kita hari ini Lydia lawan Bapak Sabhan yang mana tadi seperti nang sudah panjang lebar lah Lydia jelasakan jua kayak apa sih kita nih sebagai generasi muda kah jujurnya melestariakan nih nah seni batutur pantun. Nah, sudah ada ahlinya di sini nang kawa kita tetakuniakan. Langsung aja lah lawan Pak Sabhan. Pak, sebelum kita membahas lebih jauh mengenai pantun ini, nah, mungkin ada kekanakan nang hanyar menuntun, apa gerang Pak pantun ini dan asal muasal dari pantun ini nah kayak apa Pak? Ya, kalau asal itu sebetulnya kan ya sesuai ahli-ahli sastra, termasuk ahli sejarah. Sejarah mengatakan itu dari Melayu. Melayu, Pak lah. Atau masyarakat Melayu yang membuat, kemudian memakai kegiatan sehari-hari, kemudian dalam upacara misalnya. Kalau di Banjar terkenal dulu baantar jujuran. Nah, badatang yang istilahnya. Bujur. Jujuran. Jadi pantun itu, tapi ya orang-orangnya tertentu saja. Memang sudah dipilih. Inggih, inggih. Ditentukan, diminta supaya nanti mengantar jujuran, yang menerima juga diminta juga orangnya yang tertentu. Jadi itu, Pak lah, sama. Iya, saya lah asalnya saling gitu. Besahutan pantun kayak itu, ya, Pak? Saling besahutan. Inggih, inggih, inggih. Sekarang jarang ada lagi orang mengantar jujuran. Bujur. Nang pakai bepantun gitu. Pakai tadi pantun, Pak lah. Itu karena sudah yang ibaratnya yang bisa atau mungkin yang ahlinya sudah tidak ada lagi. Inggih. Tidak, ya mungkin tidak ada yang mewaris atau tidak, memang tidak diwariskan. Padahal tuh masuk budaya kita jua, Pak lah, nih. Iya, maantar jujuran, budaya kita. Basautan pantun dahulu kan. Iya. Berarti sudah mulai ada zaman bahari kayak itu nah. Tapi sudah jarang kita tahu wahini. Nah, mungkin bubuhan pian nang menonton nih nang handak bakawinan kah. Kawa ditarapakan budaya kita nang ini, basautan pantun kayak itulah. Oke, nah berartilah kula-kula dari pertanyaan tadi dan dari jawaban dari Bapak Sabahan ini, kita satu nih tahu berarti budaya bepantun khususnya dalam acara-acara yang kayak tadi urang bahantaran, urang badatang itu sudah mulai tergerus lawan zaman. Nah, ini kayak apa nih? Kita hanyar memulai nih betakun-takun lawan sidin, ternyata kok sudah ada fakta nang kayak ini. Inggih. Nah, bujur. Jadi ini jadi PR lah gasan kita nih khususnya lah warga Banua, masyarakat Banua khususnya nang generasi muda. Ini ada apa nih? Kenapa budaya seni batutur pantun ini mulai hilang dan kada dipakai lagi? Nah, bujur banar. Kayak gitu. Maka dari itu kita akan mengulik lah bersama-sama di sini, Lydia lah. Bujur. Bujur banar. Nah, habis itu dari situ maka muncul lagi pertanyaan, Pak. Nah, kira-kira ini, Pak, faktor apa aja, Pak, yang mempengaruhi kenapa jadi orang-orang ini jadi makin lawas tuh makin kada memakai lagi pantun kayak itu nah, Pak? Khususnya dalam acara kayak bahantaran atau mungkin bedatang dan lain-lain tuh kenapa, Pak, faktornya kira-kira? Bujur. Yang faktor yang menyebabkan ya mungkin hilang lah. Oke. Atau, ya tadi tidak diwariskan, misalnya melalui pelatihan. Oh, inggih. Dan banyak sekarang kan kesenian yang lain. Termasuk ya mungkin yang lagu-lagu itu kan mempengaruhi dengan alat musik yang katakanlah yang sekarang katanya canggih gitu kan. Ya, sesuai dengan sifat anak muda lah, ingin mengetahui yang baru-baru itu. Sedangkan pantun ini agak sulit. Nggih. Bujur. Termasuk sastrawan kan, mereka lebih cenderung ke puisi karena bebas, tidak ada aturan. Oh, nggih. Nah, kalau Berarti, Pak, antara pantun lah, Pak lah, lawan puisi ini tadi berarti ada perbedaan dari segi kebebasan. Nah, maksudnya nih mungkin kula-kula rada bingung, ulun pun bingung jua lah kula nih maksudnya. Polanya kayak itulah. Bebasnya tuh dalam artian apa, Pak? Apakah karena kita ada bisi rumusnya kah kayak pantun nih? Puisi ini kayak apa atau kayak apa? Sajaknya, sajak akhirnya. Ya, kayak kalau itulah. Yang sudah biasa kan terkenal pantun kan empat baris. Nggih. Baris pertama, kedua itu disebut sampiran, sampiran atau pengantar. Nggih. Atau kalau saya menyebutkan basa-basi. Basa-basi. Kayak kiasan kayak itu kah, Pak? Iya, baris pertama kedua basa-basi atau pengantar ya. Nggih. Lebih pas di, apa, persamaan sampiran. Nah, yang ketiga, yang keempat ini, baris ketiga keempat isi. Isi. Nah, itu yang sebetulnya yang ditujukan kepada pendengar itu ya, sehingga orang akan menunggu. Nah, kalau sekarang kan kalau asalnya di Jawa itu baris pertama kedua cakep, cakep. Inggih. Nah, ya. Bahkan mungkin ada sampai baris keempat. Nggih. Inggih. Nah, kalau di Banjarmasin, khususnya di FKIP ULM, saya mengajar mata kuliah, misalnya ada tradisi lisan atau yang mata kuliah umum itu sekarang ini analisis kesalahan berbahasa. Saya wajibkan maju diskusi itu dengan berpantun, membuka kemudian menutup dengan berpantun. Dan dijawab sebagai orang Banjar, saya minta atau saya dengan Pak Profesor Rustam Effendi Inggih. Supaya cakep itu diganti bungas. Bungas. Ada juga, Pak, bungas. Ya, bungas. Ahuy. Ya. Tapi bungas saja karena kita banyak anu, apa, perbendaharaan kata. Inggih. Atau langkar atau bengkeng, bisa saja. Bengkeng. Tapi bujur. Bungas sementara ini. Bungas sementara inilah. Nah, ya, berarti kita dasar perlu banar bimbingan dan arahan dari orang-orang nang kaya Bapak Sabahan ini, memang pakarnya bujur lah. Jadi memang mewariskan tadi ke generasi muda jua. Nah, Pak, ulun handak betakun pulang, Pak, apa gerang perbedaannya misalnya pantun dari khas Banjar kita nih nah, Pak, lawan pantun-pantun dari daerah lain? Memang dari segi bahasanya atau mungkin polanya juga berbeda, Pak? Nah, kalau pola sama. Kalau istilahnya kan bersajak ABAB. Nggih. Artinya, apa, baris pertama dan ketiga bunyi akhir atau sebut rima atau persajakannya sama bunyi akhir. Nggih. Bunyi ya, beda dengan huruf. Jadi bunyi beda dengan huruf. Kayak apa tuh, Pak, contohnya, apa maksudnya bunyi? Misalnya hurufnya beda tapi bunyinya sama. Misalnya, anak Arab pulang ke Arab. Inggih. Pulang ka Arab membawa kitab. Inggih. Siang kuharap, malam kuharap. Bungas. Sakalinya tatiharap. Wah. Jadi itu. Inggih. Iya, bunyinya. Jadi bukan, hurufnya beda tuh. Nadanya kayak itu apa maksudnya, Pak? Oh, inggih. Nah, menarik banar lah, Lydia lah. Berarti lawan jua mun perbedaan pantun Banjar nih pakai bahasa Banjar kayak itu, Pak. Banjar. Lebih mengena kan orang Inggih. Menunggu yang menyaut pakai bahasa Banjar, bungas tadi lah, nambah pantunnya pakai bahasa Banjar jua nah. Inggih. tadi. Nah, orang-orang bahari itu lah palah, mungkin pian nih jua mungkin tadi tuh kayak spontan bisa beolah pantun langsung dalam waktu yang lakas banar kayak itu nah. Kayak kami nih palah, khususnya ulun, pasti kayak apa lah? Kita berpikir dulu lah, harus mencari kata dulu, apa nih yang menyambung? Bujur. Atau munnya misalnya kada paham, buntu banar, becari di Google. Ya kada? Ada juga pula yang kayak itu. Nah, mungkin ada kah, Pak, tips atau trik supaya kita nih lah kawa spontan atau lakas beolah pantun nah, Pak? Mungkin kayak orang bemadihinan kayak itu nah, Pak. Iya. Oh, spontan tuh nah, Pak. Kayak apa, Pak? Ya, memang agak sulit mengatakan itu, kecintaan terutama ya. Cinta dengan seni berpantun, kemudian banyak menguasai kosakata. Inggih. Ya, dan termasuk sebetulnya saya katakan, ada pohon dahannya patah. Buh, bungas. Dahannya patah, daunnya terlipat. Bungas. Membuat pantun sangatlah mudah. Bungas. Seperti membuat sebuah kalimat. Oh. Berarti ini tergantung ke orangnya masing-masing, iya. Dari apa namanya, penguasaan kosakata, munnya dari bahasa Indonesianya tuh diksinya tuh tadilah harus diperbanyak. Iya. Berarti munnya banyak bahasa di wadah kita nih, insya Allah lah bisa aja, lawan yang pasti tentang kebiasaan pang palah. Iya, amunnya kada membiasakan tentunya kita ngalih. Amunnya kayak kekanakan anum-anum wahini ini sebujurnya mah handak beolah tuh bisa, cuman tuh tadi kembali karena kebiasaannya. Berarti dapat nih jawabannya. Iya, dari kebiasaan. Kayak apa upaya dalam pelestarian tadi lah seni batutur khususnya pantun itu, membiasakan dulu intinya, mulai aja dulu. Nah, kayak mulai dari diri sendiri. Maka dari itu kan yang punya pantun khas Banjar berbahasa Banjar lah, Lydia lah. Berarti kita biasakan bahasa Banjarnya dulu, lalu bisa meulah kalimat, lalu menyusun menjadi pantun kayak itu. Itu. Amunnya pantun dua baris tuh kawa jua lah, Pak? Iya itu, amun namanya bisa, pantun kilat ya atau Inggih, pantun kilat. Nah, memang kalau segi kesukaran itu lebih sukar pantun kilat. Karena Amun ulun langsung tak bisa, Pak, maulah ya, pantun kilat. Beda-beda itu. Inggih. Tergantung kebiasaan. Ya pantun kilat saya kalau dibandingkan kalau membuat ya kalau, inggih, pantun biasa bisa 1 menit satu. Tapi kalau pantun kilat mungkin 3 menit. Ya karena harus bunyinya ada istilah sajak, apa istilahnya, sajak semuanya di dalam ada. Nggih. Oh. Misalnya, nggih, nggih. Apa? Tapi tetap, Pak, kalimat pertama basa-basi pengantar dulu, ya, lalu kalimat kedua tetap isi. Ya sampiran baris pertama, kedua isi. Maksudnya, kalau saya yang dikenal tuh dulu membuat pantun What Sang You. Wih. Kuat seng pada kayu. Oh. Ada jua ulun. Burung merpati terbang tinggi. Bungas. Bapak Sabahan keren sekali. Iya, kalau terkenal juga kan dari Jaka Sembung bawa pedang. Wih. Tidak nyambung sayang. Dibalas sekali lagi nih. Pembalasan sampai closing lah. Nah, habis itu Pak, ini untuk seputar pantun nah Pak. Kira-kira apa lagi yang mungkin kayak kami nih lah, khususnya generasi muda nang masih kada tahu tentang pantun nih, apakah ada pantun kayak di Banjar nih pantunnya nang kayak ini, habis itu kita nih sama-sama di Kalimantan. Kalimantan itu kan kayak bahasa nasionalnya Kalimantan tuh bahasa Banjar. Apakah misalnya dari orang Kaltim lawan orang Kalsel ini beda dalam pola pantun atau mungkin sama aja kah Pak, atau gimana Pak? Ya se-Indonesia sebenarnya sama. Sama. Ya polanya ABAB yang terkenal, padahal sudah lama juga pola AAAA. Nah, ya. Seperti tadi yang saya ucapkan tadi AAA, atau yang terkenal dulu ada pantun jalan-jalan ke kota Paris. Bungas. Bungas. Banyak rumah berbaris-baris. Bungas. Biar mati di ujung keris. Inggih. Asal dapat si hitam manis. Ah, ulun tuh Pak ai. Habis itu lagi lah, mungkin Ziza ada yang mau ditanyakan lagi, Zah? Inggih, jadi mungkin anu Pak, adakah nih pasan gasan kami-kami nang anum-anum nih nah Pak, supaya kawa nih umpat jua kami nih melestariakan, mungkin dari pian saurangan harus ada yang kami ketahui nih tentang budaya bapantun nih nah Pak, apa Pak? Nang handak pian padahiakan kaya itu? Ya, mempelajari ya. Saya terus terang istilahnya belajar manual, istilahnya belajar sendiri. Nggih. Oh, pantun begini. Oh, ternyata, dan banyak membaca contoh-contoh. Oh, iya. Pantun sampai pantun, kalau saya punya teman orang Malaysia, dosen di sana, pantun dari Malaysia yang sama itu bukan cuma bunyi akhir tapi suku katanya. Suku kata akhir. Inggih, ya. Inggih. Kalau kota, ta harus ta sama. Bukan, inggih, A-nya, kalau pantun kita kan A-nya saja yang, inggih, kalau mereka harus sama itu. Bujur, bujur. Nah, jadi itu yang lebih rumit lagi. Lebih rumit, Pak, sulit. Lah. Nah, itu. Jadi kalau kita bunyinya yang perhatikan, ya. Itu sudah amun ujar wayahini itu sudah nang pro banar kaya itu nah. Jadi tuh lawan katanya aja mirip, misalnya katanya kata AA kaya itu akhirnya Pak lah. Jadinya misalnya kota, kata, jadinya mirip-mirip kaya itu nah. Penting ya sama. Inggih. Suku kata, bunyi suku kata. Kalau kita bunyi akhirnya saja, istilahnya huruf lah lebih marah atau istilahnya konsonan atau vokalnya. Nah, ini Pak lah, lagi jadi timbul pertanyaan lagi lah, kula-kula lah. Ini tadi ujar pian berarti yang dari se-Indonesia nih sama aja Pak lah. Sama saja. Tapi ada perbedaannya yang dari Malaysia tuh tadi dari suku katanya dan lain-lain. Itu apa Pak? Kembali ke faktor yang mempengaruhinya nih. Kenapa jadi berbeda tuh tadi antara Indonesia lawan Malaysia? Padahal mun secara geografis lah di peta tuh Malaysia ini sama-sama di Pulau Kalimantan dan hitungannya bejiranan aja. Parak, ini, parak lah. Indonesia lawan Malaysia ini apa, baparakan, faktor aja tuh, Pak, yang membedaakan kenapa jadi di Malaysia nang kaya ini, di Indonesia nang kaya ini, khususnya di Banjar? Nah, kenapa tuh Pak? Ya kalau namanya kebudayaan itu kan kebiasaan. Inggih. Mungkin mereka sudah terbiasa suku kata akhir yang harus sama. Kebiasaan kita bunyi, bunyi akhirnya. Nah, itu yang biasa kebiasaan. Kalau kita biasa membuat suku akhir apa yang bunyinya sama itu lebih cepat. Saya biasa pakai di WA, komunikasi dengan teman. Kalau saya 1 menit, beliau mungkin 3 menit baru jadi. Nah, jadi lebih sulit karena mempaskan suku kata, sedangkan suku kata terbatas. Inggih, bujur. Yang sama. Nah, itu kalau bunyi lebih banyak, mungkin 1 banding 10. Ah, inggih. Berarti menarik banar nih dia lah. Dan ulun jua maksudnya orang-orang bahari itu ulun akui kayak kuitan kita, mungkin kuitan Lydia jua, kuitan bubuhan pian jua kayak itu nang lihai-lihai maulah pantun karena tadi dibiasakan dan mungkin zaman bahari itu kan orang kakanakan bermainan, kadada mungkin lagi HP kayak itu, Pak lah. Jadi kayak apa, Pak, maksudnya supaya mencari kebiasaan kita nih nah supaya pintar Mahir tuh mahir tadi, apa, lihai kebiasaan bapantun, lihai tuh lah. Bujur. Iya, dari membaca tadi tuh, Pak lah. Yang mempelajari pantun itu kan betul-betul menguasai. Jadi jangan ini sebetulnya membuat kalimat efektif. Inggih. Ya, Inggih. dia kalimat sembarangan. Dan yang utama yang dibuat isinya dulu. Baris tiga, baris empat. Baru mencari bunyinya sama yang Oh, kayak itu, Pak. Iya, lah sekalinya ulun mudah. Mah kam rancak mencari pantun dua baris pertama dulu kayak ulun. Nah, itu bisa 10 menit ya paling lama, paling cepat. Tapi Jadi kalau kita mencari dua baris isi dulu, Pak lah. Nah, ini tips pulang nah gasan buhan pian yang mungkin belajar nak maulah pantun, Lydia lah, mencarinya dua baris isi dulu. Iya. Nah, berarti ulun ini tersulait jua sama kayak Ziza tuh tadi jua. Amun yang handak maulah pantun nih pasti nang muka-mukanya dulu, berarti harus isinya dulu, makanya mungkin itu faktor nang maulah kita nih jadi lambat. Iya, tadi. lambat karena salah. Iya, paham. Bujur, bujur. Berasa lambat tuh tadi lalu ja kulir sudah, ayo sudah gini aku dasar kada bisa dah. Hitungannya jar orang tuh kada bakat ya atau apa. Inggih. Sebetulnya berarti padahal salah teorinya. Salah, salah teorinya kayak itu, Pak lah. Oh, iya. berarti memang kayak itu, Pak, pian. Ya, memang ya semua orang kalau cepat itu kan pasti isi dulu. Bunyi kan masalah bunyi mudah saja kita mencari bunyinya. Inggih. Yang penting isinya itu yang kita tujukan untuk orang, untuk pendengar kan. Ih, bujur pulang berarti Jadi cari nang pangantaran ini pemantiknya aja kayak itu lah, pemancingnya aja. Iya. Pemantik, iya. Berarti ulah dulu tujuannya, dipikir dulu. Amunnya kayak itu, Ziza, kita sudah dapat tipsnya, bisa lah Ziza beulah. Nah, wahinian jua kah kita, Kita mentes diri kah? Mentes. Pikir. diri. Ya Allah, ulun berasa langsung dites sama dosen kayak itu nah kita di sini, Lydia ai. Berarti kita harus belajar jua dulu lah kayak apa supaya kawa spontan kayak si Dini dalam beulah pantun. Bujur. Nah, habis tuh, Pak, adakah lagi, boleh lah, Pak, minta saikit pantun, entah pantun spontan atau apapun itu gasan kula-kula nang di rumah nih, entah pantun himbauan pian kah, entah apa supaya urang tetap menonton Habar Banua atau nang kaya apa, Pak? Nah, iya. Ini pantun pertama dulu ya. Inggih. Nah, banyak pinanya nih. Buah kuini di higa pagar. Bungas. Dipetik orang berbaju batik. Bungas. Saya sekarang jadi gemetar karena diapit gadis cantik. Waduh, masya Allah. Pak, ini bujuran spontan pian, Pak. Coba. Ini Padahal sidin belum tentu tahu tadi lah, mun misalnya nang kita nang membawakan acara nih, berarti memang bujur-bujur spontan. Bujur. Inggih. spontan banar. Kita hanyar tatamu lawan sidin. Mungkin dua pontan lah. Dua pontan, bujur, dua pontan lah, kula lah. Nah, berarti kula lah, kita perlu maacungi jempol sidin dua lah. Iya. Luar biasa pang ulun. Karena memang sidin ini memang budayawan banar, khususnya memang munnya kita hendak melihat sidin ini seseorang tuh lah, budayawan tuh artinya yang lakas atau spontan beulah pantun dan sudah terlihat, terbukti, sudah terbukti jua di sini lah, maka kita langsung apa Menembak-nembak kayak apa, Menodong ulun? Kayak itu lah, ya Allah. Sudah langsung tahu lah buhannya lah, kula lah. Nah, sidin tadi langsung ditakoni, ulun memintanya sebuting, sidin langsung membari dua. Wah, ulun ini bujur lah. Baru satu. Sekali. Oh iya. Masih ada, Pak? Ada lagi. Ada lagi, Pak? Silakan, Pak. Pulau wisata. Weh, bungas. Sebentar. Nah, ya ampun. Pulau wisata banyak daun. Bungas. Banyak orang datang ke sana. Bungas. Kalau kita tak bisa berpantun. Bungas. Bagai malam gelap gulita. Waduh. Aduh. Kula, tadi kita minta sebuting, sidin membari tiga uting pantun, masya Allah. Ini mulai awal tadi dasar kita banyak pang dapat, apa, ilmu memantun kayak itu. Bujur. Bapantun kayak itu lah. Nah, nang kayak apa lah bahasanya, kula lah, hari ini ulun lawan Ziza belum bisa nih menyajiakan atau membalas pantun dari Bapak Zabhani. Kayak apa mun kita jadi PR lah gasan episode di dudi kena kita. Nah, openingnya pakai pantun. Kita. Bujur. Nah, jadi kita kena opening closing bepantun lah. Bujur. Di sini jua kita. Jadi kena kula lah itihi, tunggui kami menunaiakan janji esok, entah opening atau closing kita bepantun. Kena munnya kami kada ingin bepantun, tagih aja, kula lah, boleh tagih di live streaming YouTube. Inggih, boleh kolom komentar. Juga kolom komentar di TikTok, media sosial kita. Juga. TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kayak itu. Besautan ya bubuhan pian di kolom komentar. Mungkin ada jua ha kula-kula nang handak beolah pantun jua di kolom komentar. Boleh, misalnya tuh jadi kena kami menyontek. Menyontek gasan kami bawaakan. Atau mungkin kena habis ini lah kita request belajar-belajar lawan Bujur. sidin tentang bepantun yang lebih dalam, beulahnya lagi nang kayak apa. Inggih. Karena tuh tadi lah ulun masih shock-shock dan tertampar, sidin nih kenapa lah lakas banar beulah kayak kita nih? Iya, tadi sudah pro tadi. Inggih. Nah, Pak, pian adalah rekomendasi mungkin gasan kami nih nah, handak belajar pantun di mana? Apakah ada bukunya? Apa sudah disediakan yang bujur-bujur nih khusus nih pantun, nah, gasan ikam belajar pantun khas Banjar kayak itu, Pak? Ya kalau menambah perbendaharaan pantun, membaca, tapi kalau mau belajar supaya lebih pandai, terbiasa, harus berlatih. Berlatih, Pak lah. Ya pelatihnya yang betul-betul lihai. Pian, Pak, private lawan pian. Insya Allah. Kemarin hari Rabu ya. Inggih. Baru melatih guru-guru SMA, apa, guru bahasa Indonesia SMA se-Kabupaten Banjar di SMA Banua. SMA, oh, SMA Banua. Nah, itu ya. Inggih. Berarti lah, kula lah, amunnya handak lihai bepantun, hubungi sidin. Inggih. Ya kalau mau minta juga tidak mengapa. Malah berkembang, makin terbiasa, Pak. Bujur. Lumayan sudah ada pejabat, ada pengusaha. Inggih, tapi ulun tamui pang wahini sudah memang pejabat-pejabat kayak itu amunnya sambutan bepantun dulu diawali. Jadi memang mengenalkan jua kayak itu nah, supaya kita nih semakin sadar lawan budaya nang kita baisi. Bujur banar. Nah, itu pang masalahnya kalau misalnya sampai kita nih terlena, berterlena aja. Bujur banar lah, amunnya kita terlena lawan budaya-budaya luar, bujur bahasanya tuh kada menyalahakan pang kita nih lah, tapi tetap harus tetap mencintai dan membudayaakan. Jangan sampai kita membanggakan budaya luar, bahasanya yang bejoget-joget atau apa, itu kada apa-apa, kada ada yang melarang, tapi jangan sampai budaya kita surang kita kada tahu dan kita kada kenal. Bujur. Nah, lawan kula-kula lah, budaya Banjar nih banyak lah. Semalam kita di episode nang pertama dengan konsep yang baru kita membahas soal esensi budaya bahasa Banjar. Nah. Bujur. Episode ini kita membahas tentang pantun, dan untuk budaya-budaya Banjar yang lain tuh masih banyak. Kena lagi mungkin ada budaya yang bemadihin, ada sambungannya lah. Bujur. Intinya semuanya tuh parak kaitannya tuh lawan bahasa kayak itu nah. Karena kita orang Banua, orang Banjar, bahasa Banjar, Pak lah. Nah, ini gara-gara pandiran ulun tadi, Pak lah, ulun jadi bertanya lagi, ada pertakunan lagi, Pak lah, semoga Bapak kada tulai menjawab. Nah, ini tadi bepantun lawan bemadihin. Itu kan sama-sama tuh, kenapa yo ulun pina mendangar bahasa akhir-akhirnya tuh pina sama. Apakah bemadihin itu tuh kayak mengadaptasi dari pantun itu kah, Pak? Supaya menarik diberi bahasanya madihin supaya belagu atau kayak apa, Pak? Apakah satu kesatuan atau beda, Pak? Ya pantun dengan madihin lumayan ya beda. Nggih. Kalau madihin isinya lebih banyak syair. Nggih. Pantun mungkin pantun pembuka, ada istilahnya kan pantun pembuka, pantun penutup. Nggih. Di dalam madihin. Nggih. Tapi isinya syair semua tuh. Syair itu artinya semuanya tidak ada sampiran, semuanya isi. Oh, isi. Iya. Bujur. Tapinya tetap spontan jua, Pak lah, mun bamadihinan nih? Ya kalau memang saya kenal, anu, teman saya Anang Sekar itu memang spontan. Nggih. Tapi ada pemadihinan dulu. Nggih. Dia hafal. Dia hafal. Nggih, nggih. Sebab udah ada teksnya, Pak lah. Sebab ketika apa dia tampil di suatu tempat, seminggu kemudian tampil lagi tempat lain, itu juga, itu saja, itu juga yang diulanginya, ternyata dia hafal. Tapi kalau Anang Sekar itu, oh, luar biasa tuh, saya sebut dia jenius. Wah, luar biasa. Nah, ulun jua ketuju banar mandangar urang bamadihinan tuh, Pak ai. Iya. Mahibur banar lo ini. Sidin tuh spontan langsung menyambat di hadapan kita kaya itu nah. Lah di anu, diambung-ambung saikung sorang. Karena sesuai dengan konsep acaranya masing-masing lah. Oh, mun kaya itu berarti bedanya antara bepantun lawan bemadihin ini berarti bagian di syairnya tuh tadi. Cuman yang akhir-akhir ini makanya ulun betakun banyak kaya hujungan-hujungan dari bemadihin ini yang sama kaya bepantun tapi beda lah esensinya, Pak lah. Mungkin memang sama saja akhirnya itu, Pak lah, tapi isi berataan. Iya. Kalau kita kan kalau pantun itu ada tadi pengantarnya. Amunnya bemadihin tuh syair aja kaya itu lah mungkin. Pemadihinan jua apa maksudnya mengajar? Ya mengajar juga, sempat dulu asalnya apa ingin jadi pemadihinan. Nggih, nih. Tapi ya mungkin karena tidak cocok ya. Iya. Itu perlu ya penguasaan kosakata lebih banyak dari pantun. Nah, itu jadi kebiasaan juga. Anggap aja. Kalau sudah terbiasa pantun ya lebih mudah berpantun, tapi kalau biasa madihin ya lebih mudah. Inggih. Oh, inggih. Beragam banar budaya kita nih, Lydia lah. Berarti amun bisa ulun anu, pantun itu simpelnya dari madihin kaya itu nah lah. Inggih, bujur. Nah, Pak, untuk kita nih gasan penutup nih pertanyaan yang terakhir, Pak. Nih, bahasanya kan pantun ini adalah seni betutur. Nah, kira-kira dalam seni betutur Banjar ini nah, Pak, apa aja, Pak, selain pantun nih? Apakah hanya pantun atau ada lagi jenis-jenis yang lain? Saya kurang menguasai. Kalau menutup tuh kan biasanya karena ini masalah pantun, bahkan bukan pantun bisa harus pakai pantun. Inggih, bujur. Apa misalnya menutup nih ya? Iwak haruan, iwak pipih. Bungas. Diandak di atas papan. Bungas. Cukup sekian, terima kasih. Kalau ada salah mohon dimaafkan. Nah, semoga dimaafkan. Nah, kula-kula berataan. Pantun dari Bapak tuh tadi sekaligus penutup dari acara atau kegiatan. Wih, bekegiatan kita nih lah. Program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula lah. Terima kasih banyak lah, kula-kula lah, minta rela, minta rido, kaya ujar Bapak tuh tadi amunnya kita nih dalam bebahasa atau menyampaikan kegiatan, han tebulik pulang kegiatan hari ini, program hari ini, program hari ini, tersalah kata, tersalah pandiran, minta rela, minta rido, mohon dimaafiakan. Bujur banar. Nah, tarima kasih jua gasan bubuhan pian sabarataan. Tarima kasih jua Bapak Sabahan sudah hadir lawan maedukasi kita samunyaan nang ada di sini, bubuhan pian sabarataan jua nang manonton kami lah. Intinya saksiakan tarus program Habar Banua setiap hari Minggu di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar.